Buddhaṃ sara Bekkunore patturu turu baledi mongol kamona gurinei ecche je video bo gora or, se video bo olode Bhogoban Tothagoto Buddhor hito upodej. Ei hito upodejchan olode bekkunottun grohon joggo. Bekkunottun sikkoniyo joggo. Ei hito upodejchan olode ihohalodo mongol oi, porohalodo mongol oi, ontime dukko mukti nirban hetu utponno oi. Sei hito upodejchan olode Bhogoban Buddho Dhammapada moddhe hotte olode, "Sabbe tassanti dandassa, sabbe jibitaṃ piya, attanaṃ upamaṃ katvā, na hananti na gatayī." Edok gurinei Bhogoban Buddho Dhammapada moddhe hoye. Iyenor ortho olode, "Sabbe tassanti dandassa", ortat bekkune hotte dondogan doran, sastigan doran. Aro hotte olode, "Sabbe jibitaṃ piyaṃ", ortat olode bekkune nijo jibonan doye goron. "Attanaṃ upamaṃ katvā, na hananti na gatayī." Senotte nijo jibonano dokke onyo mannoreyo tulona gurinei guri harore agat ba hingse no gorana, edok gurinei Bhogoban Buddho upodej de, hudu Dhammapada moddhe hoye. Ei sikkegan hub mulloban sikke. Ei sikkegan hub grohon gorede sikke. Ei sikkegan ihohalodo suk, ei sikkegan porohalodo suk, ontime nirban suge suge. "Sabbe tassanti dandassa", mane bekkune dondogan doran, edok gurinei Buddho hoye. No dorane noi, doran. Te hono hono bekti judi hamakkai judi dondogan judi dora jaide oi, tottun hi joggo? Tottun joggo olode prani hotta no gorana, sur no gorana, bebisar no gorana, mije hoda no hona, nesa jinis no hana. Bas. Judi dondogan judi doracche oi, tottun iyeni hamakkai acharon gorede joggo. Te aro hotte, "Sabbe jibitaṃ piyaṃ", ortat ini bekkune hotte nijo jinghaniyanore hoj pan. Tui judi hamakkai judi nijo jinghaniyanore judi tui judi nijei judi hoj pacche oi, prani hotta no guribi, sur no guribi, bebisar no guribi, mije hoda no hobe, nesa jinis no hobe. Judi tui judi hamakkai to jinghaniyan judi hoj pacche oi. Aro hotte olode, "Attanaṃ upamaṃ katvā", ortat senotte hotte nijore nije tulona gurinei guri, "Na hananti na gatayī", ortat harore hingse no gorana ba agat no gorana oi Bhogoban Buddho. Te hono tui dondogan doras, to jinghaniyan tui hoj pach. Nijore nije tulona gurinei guri onyo jonore agat, hingse ba agat no gorana. Bas, iyeni judi tui judi maninei solacche oi, ihohalodo suk, porohalodo suk. Tui judi prani hotta goros, dondot pocchoj. Tui judi mije hoda hos, dondot pocchoj. Tui judi sur goros, dondot pocchoj. Tui judi bibisar goros, dondot pocchoj. Tasara ek hodai hodo gele mage, Panchasile protistha gurinei jei bektibo tebo, te dondot no pore. Jei bektibo Panchasilo bidire no tebo, te dondot porede. Senotte ei dondottun baji jebatte sele mage amattun hi gora puribo? Gora puribo olode nijo ontor mone mukhi onei oi. Dol puripunno mon obatte chesta gorana. Hengori? Sil samadhi progga palenei. Sil samadhi progga sara ontormonan puripunno guri no pare, purisuddho guri no pare. Je bektibo sil samadhi progga thebo, se bektibo sil samadhi progga thalai, progga darai harore te agat no guribo, harore te hingse no guribo. Te hono agat gorana hitte bet, hingse gorana hitte bet, amattun Bhogoban Buddhor buddhigan nijor ontor gyananot hadi no parana karone senotte sei jinissani bura oi jeyegoi. Bhogoban Buddho buddhiyani judi dole dale gurinei mui ontor monanot judi gadei pattong, tahole hiye maramari, habahabi, dubodubi, beye beye, hojje hedengal goraguri, hiye seni soler? Suk hare hoyeder, santi hare hoyeder? Nijo jinghani onore nije hudu hoj por? To donnogan tui nije tui hudu doror, hudu doror? Senotte ei babotte jinissani amattun bujona usit. Ei babotte jinissani sikkoniyo hijebe gorei udona usit. Hodo dugo, hodo bilon tebong gumot, hodo bilon tebong ami ghor andarot. Ghor andarot do hodo sajurir hono ijeb ajab nei. Senotte ejo sok hulo, mu hulo, gyan hulo, buddhi hulo, dugottun mukti obatte. Gyan judi hulo jai, buddhi judi hulo jai, sekke goda sero pala ade haje itto sodhumo bondhubanottun bekkune egotaboddo oyebak, egotaboddo obak. No tebo hare honna hingse gore, no tebo hare honna agat gore, no tebo hare honna eta hoda indi, ota hoda undi sunei didi gorana hissu no tebo. Ejo Buddhor pode jei, ejo Buddhor sikkegan dole acharon guri. Judi dole gurinei judi acharon guri paride oi, dol uccho jinghanit jomi paribo. Dole gurinei judi Buddhor sikkegan acharon guri paride oi, dol jagat utponno oi paribo, nirban utponno oi paribo, nirban jei paribo. Senotte ecche video bo matro ei sar hoda, ei upodessani judi maninei solacche oi, iho halodo suk obo, poro halodo suk obo. Iho halodo grohonjoggo, ontime dukko mukti nirban joggo ei hodani. Senotte jododugo sombhob tododugo acharon guribatte chesta guriba. Acharon gorle iho halodo suk, poro halodo suk, iho halodo santi, poro halodo santi, ontime dukko mukti nirban hetu utponno oi pare. Sabbe satta sukhita hontu.